大家平安。 Djavai tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai, imaza i tua 10 a sulatjan, imaza i tua 19 kayan, patje 39 kayan. 希伯來書10章19節到39節。 Pai, ljavetjek, inianga ka tjen a pupaivaitan a semazua i tua tjaljatupalisian a masa a pinadjemuan sa pacay ni Yisu. Sinisan djalan anga itjen nimadju tua vaquan a djalan, a sitelavak tuazua a sinitetjek a kateng a makalilaw, a pinakatua kinacavacavan nimadju a sikavaljualjut a djalan. Au izuanga tja parakaljai a namapaqaljai a palavalavak tua kinacemekeljan nua Cemas. Pai, ulja ciningki anga a tja varung a sinualapanga a nakuyakuya, a tja kinacavacavan sinavanga tua a naramcaw a zaljum. Ulja namaqacuvung a tja saluan, satje kasivarung a laidet tua Cemas. Au ulja nasekakezeng a tja saluan tua tja sinikipasemalaw a tja puzangalan. Ayatua, azua nakiqeces tjanuitjen a Cemas, nakemirangez aravac. Ulja tjen a namarekipaqeneqenetj satje parepaupicupicul tua marekiljivaljivak katua pasusu tua nanguanguaq a kakudan. Maya pacual tuazua kakudan nua zuma a semeketj a lihai, uzi pare paupicupiculi sakamaya, kemeljang anga mun tua palamu anga a sipantjezan a qadaw nua Malailai, saka ulja mun a patjakisamulja taicu. Nu nakemeljang anga itjen tu tua kaulidan a tulu, satje ranaw a sepasaliw a pitjaivililj, neka angata nu anema a uri makaya a tja sikisupasaliw a mumalj tua Cemas. Aminanga tja ligilican a tjakaljava sakamaya tua papenepenti katua zua napenaramu a sapuy, a uri ljemama a emulip tua marka napaqeceqecev tua Cemas a caucau. Nu ka tima, nu sepasaliw tua sinitulu ni Mosi a pinenetj a kakudan, saka izua madrusa matjelu a ivu a namapaqulid tua tu nasepasaliw timadju, inianga ka uri sipazekatj a papacain anga sakamaya. Saka kasiaya a nasemam a paqatelengan tuazua aljak nua Cemas. Sa inika sapazangalen azua sinipaqeces katua Cemas a djamuq, a mavan a sinicingki tua pasaliw nimadju a djamuq. Sa sanpaqetelengin uta a rukiljivaljivak a vavak nua Cemas. Kemudanga azua namaya tuazua a caucau, kinemenemu, aki inika uri tja selapay anan a patavung a tjaimadju? Ayatua kemeljang itjen tu tima a na ivu, a uri kivalet tiaken, tiaken a uri venalet aya. Au ivu uta, uri papenepenti a Cemas tua pinili nimadju a taqaljaqaljan aya. A djinadjas anga itjen a uri patavungen nua valjualjut a Cemas, na remirku tjaravac. Kipaqenetju tua nu sincalivatan a qadaw, ka pinatjelaran anga mun nua Cemas. Na secevung mun tua liaw nu siselapay, ljakua inika mun a namasan tjaparu tua nu kiniqeciyan. Izua nu sansengsenganen mun a para a paselapayin mun a tjaiqayaw tua tjuruvu a caucau. Izua nu na kisan salasaladj mun uta tuazua inaya tuazua a pasalapalapay a caucau. Na kisaselang mun tuazua rinusung a caucau, kumalji a savutai na malap a nu kinutjuayan. Namasilevan mun tua nu kiqadilj, ayatua kemeljang mun tu izua nu kinutjuayan a tjaparavacanan a uri kaizuazuanan. Manasika maya maulaw a nu rakacan, aicu a nu rakacan mavan a uri sitavelak anga tua kudral a pakaleva. Nakuya nu inika mun a mitemezan tua nu sipasusuan tua kinemneman nua Cemas, sa nu gaugawin tua sinikiqeces nimadju a manguaqan. Ayatua namayatucu a sisiu a ivu, kipalamulamu anga, kimangtjez azua uri mangtjez a inika sa gemalju, a inika a niaken anga a nanguanguaq a caucau uri masan saluan a sa gaugaw tua nasi. Ljakua nu izua caucau a secacikel, inika ken a uri namaleva tjaimadju aya. Titjen inika tjen a namanu secacikel satje pasauli. Izua tja saluan satje ka mapaseling. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 希伯來書10章9節到39節。 Aicu a linautjan kinisupuin anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, papaulingaw katua papupicul aya, 提醒與鼓勵。Aicu a tucu a kadjamadjaman a sinipudaimuku tjanuitjen, 對今日基督徒的呼召，要遵行上帝的旨意，始終持守堅忍的美德。切記，末後的日子終要來臨。 人生若是一條通往耶穌基督的道路，就不該輕言放棄，半途而廢。我們若努力表現最好，那麼人生必定大不相同。正如保羅所說，在患難中，我們仍然喜樂，因為我們知道患難培養忍耐， 忍耐蒙上帝嘉許，上帝的嘉許帶來盼望，這盼望不至於落空，因為上帝藉著他賜給我們的聖靈，已把他的愛澆灌在我們的心裡。 羅馬書5章3到5節。Aicu mana sinipapupicul tjanuitjen, sinipapaulingaw tjanuitjen. Aicu a tja kinasaluan, izua puzangalan, izua sinilawi nua Cemas tjanuitjen a temelan sidilan, nu napenaulidan itjen, nu namasalu itjen, nu napasusu itjen, nu nakiqadilj itjen, tjara izua tja kamanguaqan, saka maya masuram, maya mautjaw, tja kaljava tua mana sinilawi, saka latjinana kemeljang a kipapaulingaw satja mipicul aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat. 持守信仰這條路實在不簡單，誰可以常常提醒與鼓勵我們？ 持守信仰這條路實在不簡單，誰可以常常提醒與鼓勵我們呢？Sinaya tjanuitjen, aicu a padudul tua izua tja saluan, a kisamulja, a ki tima mana uri makaya palalaut anga papaulingaw, a papupicul tjanuitjen, sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kipakinemnemi. Saka latjinana paqenetj. Saka kainuli. 上帝啊，求你幫助我走信仰這條路，透過聖靈的感動與聖經的話語，成為我的提醒與鼓勵。 奉主名求，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaitina a kisasilasilanga kitulu a palaluay tua mana sintulu tucu a kiniadavan. An tima mana uri makaya papaulingaw, tima mana uri papupicul tjanuitjen, masizua tua vavak, masizua tua kai nua Cemas mana uri makaya, a kasizuan tua mana uri na itjen a namapaseet, namapapaulingaw, namapupicul itjen a mapuljat. Aya ken a pasemalaw papupicul a tisun a tiaken, lamun a nasulivat tucu a tja kiniadavan, 大家平安。